Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà yarvtø̀ taq gálòng mvgá we vshø̀m pv̀n wa we kà go svng yv̀nglv́m waí. Vnvm vchvng rìé, rvcv́ng cèrì nø rvgaq tø̀mò gálòng ílv́m gvray wv́mshìe. Mati 5 tuq 14 ciq kèní 16 ciq, namaq nø rvgaq taq v̄l rì dvpvt gálòng èínønge. Bunglut yv́ngø shvzøngshaq wamà nø má màshvla. Vrá svmi gwìn nø dvciqò dá ngí mvgùrí kuq mò we kagǿ gø màvl. Svmi shvrúngrà taq lè shvrúngò nø chø̀m taq v̄l rì shvngbe svng dvgáòe. Vnvm vchvng rìé, namaq nø rvgaqò gálòng íe, èínønge wae. Iwe nøngmaq rvcv́ng cèrì nø rvgaq svng gálv́m dv́ngte mvgáì we mvtú v̄le. Pàwálv́m rvt mvgáì ma, dvdvmlv́m mvtú vshø̀m pv̀n v̄le. Tiq, mvgùrí kuq mò rvt íe. Rvcv́ng cèrì gálòng mvgá we nø mvgùrí kuq mò rvt íe. Angwà nø svmi gwìn svng vháng yv́ng gà lò nø dvgwáò we íe. Wekvt wa chø̀m køp gá nø yv́ngshìe. Mvyv́ngshì kvt nø mvgùrí kuq mò rvt íe. Mvgùr taq nø vmcit vzongshí lvgong rì zá ngì. Mvgùr nø shé pø̀ gv̀msùng svng shvbú ngòe. Rvcv́ng cèrì gálòng mvgá we nø gv̀msùng svng wa yerì rvt íe. Vdèò gálòng svng gv̀msù ngí wv̄mke bǿò rvt nø íe. Shvla we laqyà nø gv̀msùng mèpvng cv̀n rvt íe. Wervt nø gálv́m dv́ngte nøngmaq taq mvgá we nø yadø í we pø̀yá pø̀nung zvng we mvgùrí kuq mò rvt nø íe. Vní, yøprà lv̀ngpv̄ng shvrúngò rvt íe. Vnvm vchvng rìé, rvcv́ng cèrì gálòng mvgá we nø svmi gwìn svng yøprà lv̀ngpv̄ng shvrúngò rvt íe. Mako 4 tuq 21 ciq taq dvta nòe. Vdè tiq gǿ wa èv̄l lòng svng wae. Vdè tiq gǿ wa èí dvgvp mvrà èwàò nø gálòng mègá we rvtø̀ svng wae. Dèní la rvcv́ngcè tiqmaq nø shvngø̀mré kèní vdè nø vdè carshì we, vdè tiqrvp vsvng kèní vdè nø vdè carshì we, vdè rø̀mnvng rø̀mchvng rì taq kèní vdè nø vdè carshì we v̄le. Dèní la téwa svmat fung wa rì gǿ vrv̀m taq vdá bǿì kvt nø kazàng taq dvdú bò nìnø wezàng taq tiq gǿ wa cheshì nø kupshì nø yadø v̀l bǿì we rvtø̀ íe. Yalòng svng wa we íe. Yøprà lv̀ngpv̄ng shvrúngò lòng wa we nø yadø í we laqyà svng wae. Shvla we shvbóng shvmvtshì rà v̀llv́m tvle vsvng vtøplv́m dø èí lòng svng wae. Nà taqkèní gá rà we gálòng svng nà vdè mvràí wv̄mke bǿò kvt nà taqkèní gálòng mvgá we íe. Wervt mvràrì chutgur nø nà taqkèní gálòng tiqdv́ng vsvng kaq dvgá ràe. Yøprà lv̀ngpv̄ng taq svmi gwìn svng shvrúnglv́m mø̀í. Vshø̀m, dvgázàng taq svmi gwìn gà lò rvt íe. Vnvm vchv́ng rìé, rvcv́ngcèrì taqkèní gálòng mvgá we nø Luka 11 tut 33 ciq taq svmi gwìn svng dvgá yv́ng gà lì rvt íe. Rvcv́ngcèrì í dá ngí vsà ngí mvyà ngò yv́ng màshvla pv̀n wàò lòng svng wae. Svmi gwìn lòng mø̀í zàng kaq gà lò we lvjø̀m íe. Wervt gálòng mvgá we íe. Ang vdè gø tvnéné vmø̀l vmaqlv́m dø chàe. Mvyìn mvyá bv̀nlì wàò nø gálòng mvgá. Wervt vnvm vchvng rìé, vsà ngí mvdǿ mò nìgø gvrayí yà ngòe. Gvrayí mvsháò we pà tiq pv̀n gø màvl. Wervt gvray kaq vpǿ svre nø vdè taqkèní gálòng dvgá ràe. Ya vshø̀m pv̀n rvt nø gálòng rvcv́ngcèrì taqkèní mvgá we íe. Rvcv́ngcè gǿ vrv̀m kèní kàngpèí dvgá dvzv́r mvyǿ we gálòng dvgálv́m wàì. Ya vshø̀m pv̀n svng nøngmaq lvpat kèní chutgu rì nø kàngpè shóngwv́mshì we rvgaq gálòng dvgálv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá.